Emọ rẹ Urhobo, wa do. The word for today is ofuvwegbe. Ofuvwegbe. Ofuvwegbe means freedom. Me guọnọ ofuvwegbe. I need freedom. Me guọnọ ofuvwegbe vẹ omafuvwe. I need freedom and peace. Gba ta, ofuvwegbe, freedom. Me guọnọ ofuvwegbe. I need freedom. Me guọnọ ofuvwegbe vẹ ufuoma. I need freedom and peace. Ẹrhovwo mẹ kẹ ovwan nẹ Ọghẹnẹ kẹ ovwan ofuvwegbe vẹ ufuoma rẹ akpọ je sa kẹ. My prayer for you.